Ya'ami ni'omasi'ö Yesu Keriso, falukha ita zui ba gangerönusa basöbasö dödö ba kanal YouTube YKB Bahasa Nias. U'owai ami ba döi Yesu Keriso, ya'ahowu. Fatua lö tabaso ba ta'angerönusi daroma li Lowalangi, da talau mangandrö. Ya'ugö nisunoma Lowalangima Yesu Keriso, ma'andrö saohagölö wa'omasiu si lö manö mu'aetu ba wa'aurima. Ba ya'e ndra'aga tanö fönamö, omasi ndra'aga ma'angerönusi taroma limö. Be'e khöma wa'abölö awö wa'atuatua. Ba döi Lowalangima Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Ama ina ba talifusö, angerönusada si no tefa'anö ba buku Wasiat, tuhonia ya'ia da'ö si lö ikhamö tödöda nilau Yehowa. Te'odanedane ia ba zura sara Moze, faza 43, ngawua si 16 irugi zi 34. Ba sia'a ni'angerönusida, ya'ia da'ö ba ngawua si 23. Imane taroma li Lowalangi, "Mihonogö manö ami, böi mibusi dödömi. Lowalangimi, Lowalangi namami andrö, ba no ifo'ana'a ami, nibini'ö ba zi'e wahe khömi. Ana'ami andrö ba no möi khögu, ba i'ohe baero khöra Zimeoni." Ira ama ina ba talifusö, na so ita ba nahia wa'abu dödö, ba mongawalö ia zanösö tödöda, ba mongawalö göi ia zamönui tödöda. Itörö ita fa'ata'u, itörö ita fa'alösökhi dödö, fa'aombö dödö, mendrua manö fa'atage ba wanohugö fa'auri ba gulidanö andre. Mendrua manö sa'ae na tahorigö dölada, no tafalua dali wa'abölöda wa'aniha ba wamaigi lala ena'ö te'efa'ö ita ba gabula dödö andrö, ba ba gafuriatania humede dödöda wanguma'ö, "Hadia fa lö irongo sa'ae wangandrögu So'aya?" Ama ina ba talifusö. Me alua ba walofo ba danö Gizera'eli, ba ihalö angetula Yakobo, ba wamatenge iraononia möi ba danö Misirai, ba wanga'i zoguna. Afökhö sibai wangawuli ba danö Misirai andrö. Mendrua manö me ba da'ö mege te'osawuyu soi Gizera'eli, moroi na mate ira ba wa'olofo, si lö tola lö'ö wa ha sambalö lagamö danö andrö ba wangalui soguna sero ma'ökhö. Me no lasöndra zoguna andrö, ba alua zahölihöli dödö, ya'ia ba zi'e ni'ohera andrö ba wangalui soguna khöra tesöndra ana'a selungu. Ata'u ira, ba lamane ira ama ina ba talifusö, "Na dania lara'u ita, ma dania lataha ita, sökhi sa tafuli ana'a andre." Ba hiza larugi olayama nomo Zimeoni andrö, ba lamane khö Zimeoni, "Ya'e ia ana'a selungu andrö nisöndrama." Ba imane khöra Zimeoni andrö, satua andrö sohalöŵö, "Khömi okhöta andrö, si no ihönagö khömi Lowalangi. No da'ö si tobali tana khömi." Ira ama ina, ba da'e oroma khöda hewisa ia wa'omasi Lowalangi ba wa'aurida andre. Ba ngawalö hadia ia gabula dödö, si lö ikhamö tödö niha, ba ikhamö ia tödö Lowalangi, si lö lala ba niha, ba so lala khö Lowalangi. Böi alömö ita ba gabula dödöda. Böi falukha ita wa'aombö dödö ba fa'ata'u. Ba hiza, so zi tobali lembalembada, so zi tobali dötönaföda, ya'ia Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Da ta'aro'ö dödö ira ama ina ba talifusö, me ha Lowalangi andrö, sabölö mangila si sökhi ba si tefaudu ba wa'aurida zamösana ita. Ya mutolo ita Lowalangi ba daroma li andre, ba Eheha Ni'amoni'ö. Mangandrö ita. Saohagölö daroma limö Tua Yesu, ba ma'andrö sibai saohagölö, ya'ugö zamokai tödöma ba ngawalö hadia ia gabula dödö zi falukha ndra'aga ba wa'auri andre. Wa no manö öhöna zoguna khöma ba wa'auri andre, So'aya. Aro'ö dödöma, famatima, fa böi awuwu ndra'aga ba wolo'ö somasi ndra'ugö. Ba döi Lowalangi Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Ira ama ina ba talifusö, böi olifu like, subscribe, ba tabagisi khö ndra talifusöda tanö bö'ö. Ya mutolo ita Lowalangi, ufuli u'owai ita fefu. Ya'ahowu.